မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 14 လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ ပီ 2025 ၶႃႈၼႃႈ။ ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၼႂ် 11 မူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၽူပ်ႉထူပ်းတင်းၶႃႈ ပႃႈၼၢင်းၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ မီးတၢင်းၼွၵ်ႈ ႁႄႉၵေႃႈ တူၵ်းလိုၼ်းဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႈ။ မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်လီၵုသူဝ်ႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၽႅဝ်ဝႆႉတီႈဝတ်ႉဝတ်ႉၼိုင်ႈ ယွၼ်းၼွမ်းၶႃႈၼႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ သဵင်လင်ၵႂႃႇ မီးသဵင်ဢၼ်မႃးသုၵ်ႉသၵ်ႉၼႆၵေႃႈ ယွၼ်းၼွမ်းၶႃႈၼႃႈ။ ပိူၼ်ႈမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇတၼ်းလႆႈႁၢင်ႈႁႅၼ်းတူဝ်လီလီၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸိူဝ်းၵေႃႈလီ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇၶိတ်ႉၵၼ် ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ မီးသင်လၢႆလၢႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇၶိတ်ႉတိတ်ႉမီႇတီႇယႃႇ ဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ တႃႇတေမႃးလူင်းတိုၼ်း ၽၢႆႇပၢႆးမၢၵ်ႈမီး ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မျၢၼ်ႇမႃႇၼႆႉ ယၢမ်းတေႃႈလဵဝ် ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ၽၢႆႇမိူင်းမၢၼ်ႈၶဝ် ဢွၼ်ၵၼ်မႃး တေလႆႈဝႃႈ တိုၵ်းသူၼ်း ႁွင်ႉၶူၺ်းဢဝ် ၵူၼ်းမၢၵ်ႈမီး မိူင်းၶႄႇၶဝ် ၶဝ်ႈမႃးတင်းၼမ်တင်းလၢႆ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁၼ် ၶႄႇတေတိူဝ်းၶဝ်ႈမႃး ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မျၢၼ်ႇမႃႇ တင်းၼမ်တင်းလၢႆ ဢၼ်ၼမ်လိူဝ်သေမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼၼ်ႉၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ မုင်ႈမွင်းဝႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းမႃးပဵၼ် ၽၢႆႇလီၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ၊ ႁႂ်ႈမၼ်းမႃးပဵၼ်လွင်ႈၶိုပ်ႈၼႃႈမူၼ်ႈလႅင်း တွၼ်ႈတႃႇမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မျၢၼ်ႇမႃႇႁဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လႄႈၵေႃႈ မီးမႃးဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ တႄႇဢဝ်ဝၼ်းထီႉ 12 လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ ပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ ႁဵတ်းလႆႈၸတ်းႁဵတ်းပၢင်ၵုမ်ၵႂႃႇ တီႈမိူင်းပေႇၵျိၼ်းၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ငဝ်ႈၸိုင်ႈလူင်မိူင်းၶႄႇဝႃႈ သွင်ၸိုင်ႈမိူင်း မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မျၢၼ်ႇမႃႇ လႄႈတင်းမိူင်းၶႄႇၼႆႉ တေႁူမ်ႈမိုဝ်းႁဵတ်းသၢင်ႈၵၼ်ၵႂႃႇလူၺ်ႈ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီး ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈ တေႁူမ်ႈမိုဝ်း ႁူမ်ႈပွင်းၵၼ်ၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းၵႃႈမိူင်းၶႄႇ လူင်းတိုၼ်းမႃး တင်းၼမ်တင်းလၢႆ တင်းမူတ်းမူတ်းၼႆႉ ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မျၢၼ်ႇမႃႇၼႆႉ ၶဝ်လူင်းတိုၼ်းဝႆႉ ၼမ်သေပိူၼ်ႈ ထီႉသုတ်း ထီႉသွင် ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မျၢၼ်ႇမႃႇၼႆႉ တေမီး 53 ၸိုင်ႈမိူင်းၼႆၶႃႈၼႃႈ မႃးလူင်းတိုၼ်း ၼမ်သေပိူၼ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းၵႃႈ 53 မိူင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶႄႇၼႆႉ ပဵၼ်ဝႆႉထီႉသွင်ၼႆၶႃႈၼႃႈ ဢၼ်မႃးလူင်းတိုၼ်းဝႆႉသုင်သုတ်း ၼႂ်းပီ တေလႆႈဝႃႈ ၽၢႆႇပၼ်ႇတႃႇ 2025 လႄႈ 2026 ၼႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ႁူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ သိုပ်ႇသေၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးထွမ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈ ၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႈ။ တေမီးၶၢဝ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁူဝ်ၶၢဝ်ႇၶေႃႈထီႉသွင်ၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးထွမ်ႇတူၺ်း ႁူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ မီးၶၢဝ်ႇၶၢင်ႈၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈ လွင်ႈတႃႇတေၶုတ်းဢဝ် ႁႄႈႁႃယၢပ်ႇ ၼႂ်းၸိုင်ႈ ၼႂ်းၸႄႈမိူင်းၶၢင်ၶႃႈၼႃႈ။ ႁႄႈႁႃယၢပ်ႇ ဢၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ မႄႇသျႃးတတူႇ ရႃႇဢတ်ႉ ၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸုမ်းသိုၵ်းၶၢင် KIA လႄႈ တင်းမိူင်းဢိၼ်းတီးယႃးၶဝ် လၵ်ႉလွမ်ႁႄႈၵေႃႈ တူၵ်းလူင်းၵၼ်ဝႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉသေၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇဢမေႇရိၵၼ်ႇၶဝ် ဢၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ Silicon Valley Times ၶဝ် ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃးၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၼွၵ်ႈမိူင်းၶဝ် ဢမ်ႇၸွၵ်ႇႁူႉႁၼ်ၼႆ ႁဝ်းယင်းဢမ်ႇလႆႈႁူႉၵွၼ်ႇၶႃႈၼႃႈ ဝႃႈလွင်ႈတၢင်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၸုမ်းသိုၵ်းၶၢင်ၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈ လၵ်ႉတိတ်းတေႃႇၵပ်းသိုပ်ႇ မီးလွင်ႈၵပ်းသိုပ်ႇ ႁင်းၵူၺ်းႁင်းၶဝ် လူၺ်ႈဢမ်ႇပိုင်ႈဢိင် ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉၼေႃႈၶႃႈၼႃႈ။ ပွင်ႇဝႃႈ မိူင်းဢိၼ်းတီးယႃးၼႆႉၵေႃႈ မီးလွင်ႈၵပ်းသိုပ်ႇ ၼႂ်းၵႄႈ KIA ယဝ်ႉမိူၼ်ၵၼ် ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ယၢမ်းတေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ လႆႈႁၼ် ၽၢႆႇဢိၼ်းတီးယႃးၶဝ် ၽွၵ်ႈဝႆႉသဵၼ်ႈတၢင်းမႂ်ႇမႂ်ႇၼႆၶႃႈၼႃႈ တႃႇတေၶဝ်ႈမႃး ၼႂ်းၸႄႈမိူင်းၶၢင် ႁႂ်ႈမႃးၶုတ်းဢဝ် ႁႄႈႁႃယၢပ်ႇၵႂႃႇၼႆႉ ၽွၵ်ႈဝႆႉသဵၼ်ႈတၢင်း ၶုတ်းဝႆႉသဵၼ်ႈတၢင်းမႂ်ႇမႂ်ႇ ဢၼ်မီးတၢင်းယၢဝ်းထိုင် 365 ၵီႇလူဝ်ႇမီႇတႃႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶုတ်းသဵၼ်ႈတၢင်း ၽွၵ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်းပွင်ႇယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ တေတႄႇမႃးၶုတ်းၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ လူၺ်ႈတီႈသဵၼ်ႈတၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ၽၢႆႇၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢမ်ႇလႆႈပၼ်ၶႂၢင်ႉဝႆႉ တႃႇတေႁႂ်ႈၽွၵ်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ႁူဝ်ၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မီးလွင်ႈလႅၵ်ႈလၢႆႈ တူၵ်းလူင်းၵၼ်ဝႆႉတႄႉၵေႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၽၢႆႇဢိၼ်းတီးယႃး မႃးၶုတ်းဢဝ် ၶူဝ်းႁႄႈႁႃယၢပ်ႇ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇၼႆႉ ၽၢႆႇလွင်ႈတွပ်ႇတႅၼ်းမၼ်း ၽၢႆႇဢိၼ်းတီးယႃး တေပၼ်တႄႉၵေႃႈ တေပဵၼ် ၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ယႃႈယႃ လႄႈ တၢင်းၸွႆႈထႅမ် လၢႆဢၼ်လၢႆလွင်ႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ လႅပ်ႈတေပႃး ဢၼ်ၼၼ်ႉၼေႃႈ လွင်ႈငိုၼ်းလွင်ႈတွင်းၵေႃႈ ဢၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈၼင်ႇၼႆ။ ၶၢဝ်ႇၼႆႉၵေႃႈ လီသူၼ်ၸႂ်တႄႉၶႃႈၼႃႈ။ ဢိင်ၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းၼႆႉသေ ဢၼ် KIA ၶဝ် တေလႆႈၼမ်ႉတွၼ်းမၼ်းတႄႉၵေႃႈ တင်းၼမ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ၽၢႆႇဢိၼ်းတီးယႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်မႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ မႆႉ ပႃႇမႆႉ မႆႉလီမႆႉငၢမ်း ဢၼ်တေလၵ်ႉတေႃႉဢွၵ်ႇၵႂႃႇလူၺ်ႈ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈ ဢမ်ႇလႆႈႁူႉထိုင်ႁေ ပႃးတင်းႁႄႈႁႃယၢပ်ႇသေ ႁူမ်ႈပွင်းၵၼ်တင်း တေလႆႈဝႃႈ ၼမ်ႉမၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ လၵ်ႉၵႃႉၶၢႆသဵၼ်ႈၼႆႉ လူၺ်ႈတီႈဢမ်ႇၶဝ်ႈၼိူဝ်ပိူင်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ပဵၼ်ႁူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ သိုပ်ႇသေၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးထွမ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈ ၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ၶၢဝ်ႇၼႆႉ ဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၸႃႇၽႅၼ်ႇ လွင်ႈလႅၼ်ငိုၼ်းၵၼ် ဢၼ်ပဵၼ်ယူႇၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မျၢၼ်ႇမႃႇ ယၢမ်းတေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းမီးၽၢႆႇဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶဝ် ၶွတ်ႇၽွတ်ႈၸုမ်းၸုမ်းၼိုင်ႈႁေၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃး တေမႃးၽဵဝ်ႈလၢင်ႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ၶဝ်ႈမႃးၸွပ်ႇထၢမ်တူၺ်း ၶဝ်ႈမႃး လွင်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တူၺ်းမိူၼ်ၶႄႇတႄႉ ဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၶႄႇဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈႁေၵေႃႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇမႃးၶႃႈ ႁူဝ်ၼႆႉၶႃႈ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈႁဝ်းသွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၶႄႇၼႆႉ ဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈဝႃႈၼင်ႇၼႆ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈႁဝ်းသွင်ၸိုင်ႈမိူင်း မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မျၢၼ်ႇမႃႇ လႄႈ မိူင်းၶႄႇၵူၺ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ဢမ်ႇၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈ ဢမ်ႇၵဵဝ်ႇၵပ်းတင်းၼွၵ်ႈမိူင်း ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ တၢင်ႇမိူင်းၼႆႉ ဢမ်ႇၵဵဝ်ႇၶွင်ႈ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းသွင်ၵေႃႉ သွင်ၸိုင်ႈမိူင်း တေႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ်ႁေ ယႃႉလူႉလႅဝ်ၵႂႃႇ ၽဵဝ်ႈလၢင်ႉၵႂႃႇ ႁင်းၵူၺ်းၵူၺ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈဝႃႈၼႆ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁႂ်ႈတၢင်ႇမိူင်းမႃးသုၵ်ႉယုင်ႈၸွမ်း ၵၢၼ်ၸႃႇၽႅၼ်ႇ ဢၼ်ပဵၼ်ယူႇၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မျၢၼ်ႇမႃႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈ လုၵ်ႉတီႈ တႄႉလႄႈဝႃႈ ၵႅမ်ၸွမ်ၽွင်းလူင်ၼႆၶႃႈၼႃႇ ၽၢႆႇႁူမ်ႇလူမ်ႈမိူင်းၶႄႇၶႃႈၼေႃႈ မိတ်ႉသတႃႇ လဵဝ်ႇၸူဝ်းယီႇၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၽၢႆႇမိူင်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉတေမီး ပူႇၸဝ်ႈၸီးထူးထုၼ်းၼွင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၽၢႆႇၼႂ်းမိူင်းမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ ဢုပ်ႇထူပ်းဝႄႈ ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်ၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉၵွၼ်ႇၶႃႈၼႃႈ။ ၶၢဝ်ႇသျၢၼ်းၼိဝ်း သိုၵ်းမၢၼ်ႈလွၵ်ႇငိူတ်ႈၵူၼ်းမိူင်းလွႆၶေႃ သင်ႇႁႂ်ႈသႂ်ႇၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ် ဢမ်ႇဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း လွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈလွၵ်ႇငိူတ်ႈၵူၼ်းမိူင်းလွႆၶေႃ မိူင်းယၢင်းလႅင် ဝႃႈတွၼ်ႈတႃႇပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ ဢၼ်တေၸတ်းႁဵတ်း ၼႂ်းႁၢင်လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇၼႆႉ သင်ဢမ်ႇၵႂႃႇသႂ်ႇၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်ၼႆၸိုင် တေဢမ်ႇဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း လွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်ၼႆသေ ၸႂ်ႉၵႂႃႇပၼ်ၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်လူင်ႈၼႃႈၼႆယဝ်ႉ။ တႄႇႁူဝ်လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇၼႆႉမႃး ႁွင်ႈၵၢၼ်ၽၢႆႇၵူတ်ႇထတ်းၵူၼ်းၶွင်မိူင်း လဝက ၵဵပ်းဢဝ်သဵၼ်ႈမၢႆမုင်ႉႁေႃႁိူၼ်းၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းဝဵင်းလွႆၶေႃသေ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇတႃႇမႃးပၼ်ၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ် သင်ၵႂႃႇပၼ်ၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်ၼႆ တွၼ်ႈတႃႇပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈၼႆၸိုင်ၵေႃႈ တေဢမ်ႇဢဝ်လွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ် ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼၢင်းယိင်းၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈ လၢတ်ႈတီႈၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈဝႃႈ ၵၢင်ႉၵႄႇၼႂ်းပွၵ်ႉလႄႈ ယွၼ်းၼွမ်းၶႃႈ ၵၢင်ႉၵႄႇၼႂ်းပွၵ်ႉလႄႈ လမ်းႁႃလၢတ်ႈမၢႆ ဢၼ်တေလႆႈၵႂႃႇသႂ်ႇၼၼ်ႉ မိူၼ်ၼင်ႇတူၵ်းမႅၼ်ႈမၢႆ 15 ၼႆၵေႃႈ ပေႃးႁွတ်ႈမၢႆ 15 ၼၼ်ႉ ၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉ တေလႆႈၵႂႃႇသႂ်ႇ။ သင်ဝႃႈႁဝ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈသႂ်ႇလႄႈ ဢမ်ႇၵႂႃႇပၼ်သဵင်ၵၢင်ၸႂ်ၼႆၵေႃႈ ယွၼ်ႉဝႃႈၶဝ်မီးမၢႆႁဝ်းဝႆႉယဝ်ႉလႄႈ ၶဝ်ၵေႃႈတေႁူႉဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၵႂႃႇသႂ်ႇ။ ပေႃးၼၼ် ၶဝ်ၶႂ်ႈဢဝ်တၢင်းၽိတ်းႁဝ်း ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈလႆႈ။ ၵွပ်ႈၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇမီးလွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈလိူၵ်ႈတင်ႈၶႃႈၼႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မီးၶၢဝ်ႇမႄႈၶွင်ၶိုၼ်ႈမႃးၶႃႈ။ ၽၢႆႇၵမ်ႇပူးၶျႃးၼႆႉၶႃႈၼႃႈ လႆႈလူႉသုမ်း သိုၵ်းႁၢၼ်ၶဝ်ၵႂႃႇ 102 ၵေႃႉယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းပၢင်တိုၵ်း ဢၼ်ပဵၼ်ယူႇယၢမ်းတေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ၼႂ်းၵႄႈမိူင်းထႆး လႄႈ မိူင်းၵမ်ႇပူးၶျႃးၶႃႈၼႃႈ။ လႆႈလူႉသုမ်းသၢႆၸႂ် သိုၵ်းႁၢၼ်ၵမ်ႇပူးၶျႃး 102 ၵေႃႉ သဵင်ႈၵႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်လႅၼ်လိၼ်ၶူဝ်းၵူၺ်ႈ ၶွင်ၵုမ်ႇဝၢၼ်ႈမိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ၽၢႆႇထႆးၶဝ် ယိုတ်းသိမ်းဝႆႉလႆႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၶၢဝ်းတၢင်းတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵႂႃႇ 7 ဝၼ်း 8 ဝၼ်းၼေႃႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ 7 ဝၼ်း 8 ဝၼ်းၼႆႉ ၽၢႆႇထႆးတႄႉၵေႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႃႈ သိုၵ်းႁၢၼ်ၶဝ် တူၵ်းသုမ်းၵႂႃႇ ၵဝ်ႈၵေႃႉၵူၺ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၽၢႆႇၵမ်ႇပူးၶျႃးတႄႉ မီးၵႂႃႇ 102 ၵေႃႉယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉဢမ်ႇၵႃး ၵႃးတႅင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ T-55 ၼၼ်ႉ ႁူၵ်းလမ်း၊ BM-21 ဢၼ်ပဵၼ်လွင်ႈၶျႃႉ ၶိူင်ႈယိုဝ်းမၢၵ်ႇလူင်ၼၼ်ႉ ၼိုင်ႈဢၼ်ၼႆၶႃႈၼႃႈ၊ တရူၼ်း 64 ဢၼ်ၼႆၶႃႈ။ ၸိူဝ်းၼႆႉ ထုၵ်ႇၽၢႆႇထႆးယႃႉလူႉလႅဝ်ပႅတ်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၽၢႆႇထႆးၼႆႉ မီးၶိူင်ႈဢၼ်မႅၼ်ႈယၢမ်းၵႂႃႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးထႅင်ႈႁိူဝ်းမိၼ်တိုၵ်းသိုၵ်း လႄႈ ၽၢႆႇၵမ်ႇပူးၶျႃး လႆႈဝႃႈ လူႉသုမ်းၼမ်ႁႅင်းဝႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးထႅင်ႈၶၢဝ်ႇ ၸဵတ်းပီၼႆႉၶႃႈ တိုၵ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးမိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းသျိၼ်ႉၵူးၼႆႉၶႃႈ တိူင်းဝဵင်းလိူဝ်ႇ ဢၼ်မီးၼိူဝ်တၢင်းၵႂႃႇမိူင်းၵုတ်ႈၼႆႉၶႃႈၼႃႈ ၺႃးၶုၼ်ၶဵဝ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇထႅင်ႈယဝ်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမီးၵူၼ်းလူႉတၢႆထႅင်ႈသွင်ၵေႃႉ မၢတ်ႇၸဵပ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်းၼိုင်ႈၵေႃႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ဢဝ်တရူၼ်းမႃးပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ပူၼ်ႉမႃး မိူဝ်ႈၶမ်ႈဝႃး ႁူဝ်ၶမ်ႈ 6 မူင်းၶိုင်ႈၼႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ တီႈႁိမ်းဝၢၼ်ႈလႅတ်ႉပၢၼ်ႇလႃႉ ၸႄႈဝဵင်းသျိၼ်ႉၵူး ဝႃႈၼႆၶႃႈ ပွႆႇသႂ်ႇၼိူဝ်ႁိူၼ်းလင်ၼိုင်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ လႄႈၵေႃႈ ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ၺႃးၵိၼ်တိၵ်းတိၵ်း ၶၢဝ်းယၢမ်းၶႃႈၵေႃႈ တေတဵမ်ထႅင်ႈယဝ်ႉ။ သဵင်မၼ်းၵေႃႈ မွင်းပၼ်ႇၼႃႇ ၶၢဝ်ႇတွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်းၼွမ်းၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇမႃးတၢင်ႇၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် သမ်ႉတေမွင်းပၼ်ႇၼႆလႄႈ လႆႈမႃးတၢင်ႇ ထႅဝ်ဝႆႉယူႇတီႈဝတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ သဵင်လူႇသဵင်တၢၼ်းၵေႃႈ တေလင်ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈလီ ႁဝ်းၶႃႈ ၸင်ႇၵွႆႈမႃးႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈ ၶၢဝ်းၶမ်ႈမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇ မၢၵ်ႈမီးလီပဵၼ် လွတ်ႈၽေးၵၼ် ၵူႈတီႈၵူႈတၢင်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းသေၵမ်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။